Awas, pabeya mota gepe. Tidak mau dia. Jangan tidak mau musuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Lombu, lombu itu mo kase keluar tempat tidur. Hah? Sementara malam, kalau tengah malam boleh. Itu yang ini, yang kita nanti ada jual pagi ini. Hah? Iya, pas keluar itu. Maksud tidak pakai itu kan mau taruh di sana, di terus. Hah? Tidak, kalau malam, kalau tidak jadi malam, besok pagi. Hah? Insya Allah. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف Gelap. Gelap. Awas, awas, hati-hati.